Chyitdap é Wunpóng myuzau i banshoq pé, nguingón wangzán nyí kosang gi Zaiwa Boqsang Hen Hap mai lhompang yu lhê. Laiza TV mai Zaiwa Boqsang Hen Hap lé bat hoq mini napsûn dum 8 hkyíng mai 8 hkyíng ahkyam jé, myinhtâng dum 6 hkyíng mai 6 hkyíng ahkyam jé shit kyô byi nyi é sû nghut lhê. Hkû-nyí lé komphyo má walu tang pé lé Chumlut Sêng Mun mai shit kyô luî Zaiwa laili laiká sêng é hkyô atum ra eq Zaiwa gung wui gó hkyang pé lé shit kyô ló râ nghut lhê o. Mo Lahpai Zau Du nghut lhê o. Ahkuî shit kyô é ló râ walu tang pé gi majan lu tang eq Namya gyiq má laî é laî lò hkyô myì toq é lu tang pé lé shit kyô é ló râ nghut lhê. Wunpóng myìdan shalot gyedap KIA masat 2 dapmó masat 43 dap zung ju wó kong raq ayam Nam Pyak wà má February lhosang 6 nyí napsûn 7 hkyíng kô má Myen gye gumshem dap eq KIA gye hpúng pé majan dut é hkyô joq é nghut lhê. Danai Lidu hkyô Nam Pyak wà má dap zung é Myen gye gumshem dap Hkamaya 390 gyedap hí má zung nyi é gye hpúng pé lé KIA gye hpúng pé mai langnak tiq kô é bik gasat luî Myen gye gumshem dap hkyam shut mai lang langnak mó pé eq dum taú bik gasat é hkyô joq é lé wó sé yu râ. Laî lò bê 2023 zàn gyiro má lang Myen gye gumshem dap lé KIA chyam pong gye hpúng pé htim bik gasat é hkyô joq é nghut mù, í hkyam mai shut majan dut é yanmai Myen gye gumshem dap pé langnak mó hkrum raq wà shut bik kat mù mingbyu wuì hpang é wun chaq é hkyô lé joq é nghut lhê. Haú Nam Pyak wà má zung é Myen gye gumshem dap gye hpúng pé gi wà hkaû gyiq gyó mù Danai shut mai gyó lò doq lò é sû chyin htoq modo pé, zè htoq modo pé, gyung htoq modo pé lé myì jep luî ngùn dûng zo nyi é hkyô pé anum kut nyi é lé wó sé yu râ. Hpakan doq ló hkyô Namya Myen gye gumshem dap gyiq má February lhosang 7 nyí mai dum myì pyâm bê hkyô wà byu wuì taî mai wó sé yu râ. Namya wà má zung é Myen gye gumshem dap pé gi ahkuî yu Hpakan doq lò gyó lò modo banshoq lé aló laî é za myì tô é nghut luî haî mù myì tô é nghut é hkyô eq hkâ-i myáng shoq myì tô râ lé rago hkyak a wó sé shî gâ luî Hpakan hkyô má modo kon nyi é mingbyu rayuq taî râ. Haú gyiq má laî é laî lò mingbyu pé lé anum num myì é hkyô pé kut nyi é za gó doq lò gyó lò modo, singke pé, gyung htoq mingbyu pé lé lang anum myì jep é hkyô pé kut nyi é nghut lhê. Laî lò bê January lhosang 6 nyí Namtin Myen gye gumshem dap htim gasat hui é htâng mai haú gyiq lé rabat kô myì pyâm é hkyô pé kut nyi é yanmai Hpakan doq lò é modo pé hkyô má ahkyíng myáng myáng chyap lúng byuq é sû ra-am gi dum taú byuq cha é hkyô pé dut hui bê hkyô Lusok Lang Yo A Yung shit kyô tô é nghut lhê. Nga-nhúng anam sang hí mai nga-nhúng Zaiwa amyû su é laili laiká sêng mù luî hau htâng mai taî kô lò é maumyi hí ahkyam ahkyô sêng mù gâ jáng gi nga-nhúng sang hí apun awang gi Zaiwa shî shikuq laiká maumyi hí dum gi, sang hí dum nga-nhúng gyai chara mù luî nga-nhúng hí hkyang Hpansigya chyáng nga-nhúng îchyí îwa lé yu laiká, shikuq laiká byi râ gâ mù luî eq shikuq laiká é yu ló mù luî eq yu lò hkûn yhang lò hkyô má maumyì lé chyo wú lé, nga-nhúng zàn nám a nghut jáng maù gyai wo é ahkyíng aten má nghut é hkyô lé wó chyo râ. Asumo nga-nhúng é îchyí îwa gi asikut yu lò mù luî eq nga-nhúng Hpansigya byi kat é, Zaiwa wuì lé byi kat é shî shikuq laiká gi htên byuq a ge, byuq byuq a ge gâ mù luî eq gyai nghut mù luî eq yhang gi hau tap é dông yu lò mù luî eq yu lò é hkûn asikut tê byi mù luî eq dum jé lò hkûn yhang gi haî kut lhê lhú gâ jáng she, myi mut mù luî eq nga-nhúng myihkyóm má lhê gó she kang chyuq utong má tô lhaq kang mù luî asikut kang chyuq. U hkûn gi nga-nhúng shî kyuq lò jáng gi yhang chyáng dap é pé, shikuq laiká má dap é pé hpui lò pé lé haú má bat kó bat kó bat kó kut jáng gi, kang kang kut jáng gi shî kó lò shî nga-nhúng baba asikut mù luî eq bom lò kó lò dut jáng lò asikut mù luî eq yhang gi hpui lò pé lé bat kó bat kó kut mù luî eq shom dut suî nam lò, hâ jáng she nga-nhúng shî dum sik nam wú, dum sik nam wú lé she zo kat asikat dut lò mù nga-nhúng gi yhang gi hau má kang é jáng chi chi bom kó lò bat kó am, hpui lò pé lé bat kó am kut mù luî eq sang hí ka sik wú, sang htâng ka asikut dum so wú, dum so wú kut mù luî eq asikut mù luî eq nying mù so so, nying mù so so kut mù luî eq htâng lé shî laiká, nga-nhúng shikuq laiká gi ban é ban zo. Hâ jáng gi yhang gi nying mù luî eq ban é ban zo byuq wé htâng she, a-ga ngò Hpansigya byi kat é, nga-nhúng Zaiwa wuì lé byi kat é shî nga-nhúng shikuq laiká gi ahkuî ban byuq bê hkâsu kut râ i gâ mù luî eq yhang gi haú hkûn she nûngam wó mù myit malai wó hkûn gi shî shikuq laiká lé ban é ban kang chyuq, ban é ban zo pyâm dut mù luî eq nga-nhúng sang hí shî byi kat é, nga-nhúng Hpansigya chyáng má yu lò shikuq laiká lé haú hkûn nga-nhúng Zaiwa wuì asikut mù luî eq myi má kang zo pyâm mù luî eq nga-nhúng byù byuq mù laiká a wó dut byuq é ahkyíng aten nghut lhê. Haú ahkyíng aten gi hkâsu kut nghut lhê gâ jáng gi BC 2370 zàn gyiro má nghut é lé nga-nhúng hí hpyang mai îchyí îwa pé taî gyó lò é maumyi dông sang hí dum shî Nganong shi bu laika shemu lu ye shi dong, hkai kyo lo mut le tai kyo lo mut le, hi dum se dong mut ra. Ahkui Zaiwa laika shemu lu ye nganong i dum dong, nganong dum e lo sang ga jang ga, nganong ga shi wunpong Zaiwa e laika shemu lu ye nganong tai ra ga jang ga, nganong shi 1902 zan mai 1940 zan gi lo ma, hau le dum mut ra. Ahkui ga hau le dum tai sang kyo ra mit le, nganong Zaiwa laika shemu lu ye nganong tai ra sang ra ga jang ga, shi Francis Julius Fitzwilliam nge shi yuq ga, nganong tu Zaiwa wun ma tu sanghe laika le nganong kut sai hi su yuq mut le nge dong wo myang ra. Francis Julius Fitzwilliam nge ga, yang ga 1902 zan ma yang ga hku mu lu ye, 1902 zan ma Yumsing Yesu le lom yu so mut e hto le le byu myang ra. Le king e i se i zan mut jang ga shi yang ga chyang bing high school nge a htak tan jong ma hpaji mo lo su yuq mut ra. Le king e i se i zan ma nganong shi Kristan be hpong do e jong, nganong chyum jong nge shemu lu ye hi America Chicago ma hpong do e, hau ma yang sanghe hau ma to oq yu e dong mut ra. Ha jang ga le king e i se kyu zan ma ga yang ga hka ma je lo le, CIM nge nganong China Inland Mission ma sanghe je lo dong mut ra. 1926 zan lamo 9 kyap ma ga yang ga USA mai ga nganong shi China Inland Mission ga, hau ma yang ga hau ma je le lo, nganong ga byu myang e dong mut ra. Ha jang ga yang ga 1922 zan ma ga yang ga Mrs. Jennie e yum yi kun kut mu lu ye nyi lo be mut ra. Ha jang ga le king e i se shi zan ma ga yang ga hi nganong CIM nge China Inland Mission e saramo jang je le be dong mut ra. Hau ga nganong saramo hau ga ha o yuq mut le i ga le, James O. Fraser ga nganong hi le yin be le sasana sanghe kut su e saramo mut ra. Nganong e Francis Julius hi Fitzwilliam nge ga shi nganong e James O. Fraser jang, sanghe yang hi yuq jang, le bebang mo sanghe hi saramo jang le je mu lu ye, Yumsing e mying e se mu lu ye, Yumsing e ga, Zaiwa mu ye, shi ma mission, Miwa mau ma mission lo kut ra matu, nganong kut zui kut sai e lo ra matu, nganong shi Yunnan kung mi ma sanghe je lo mu lu ye, shi shut ma e dang be, hau be le yang ga moq mu lu ye, moq shang kyo be le yang sanghe kut e lo be mut ra. Ha jang ga i 1928 zan ma ga yang ga shi Tengchong ma, nganong Miwa mau Tengchong ma je le be mut ra. Hau Tengchong ma je le a king a ten ma ga, ga yang hau ma nganong mung masa majan be le ga dut ni a king a ten mut e majo ga, 1928 zan Tengchong ma hau ma dum je mu she, yang ga sanghe Lisu, Lahu, Wa, hi Shan nge le Sam be le sasana kut e muzo lo zo ma e ba wang, e ba kut, e ba zui mu lu ye, zui gyo lo e dong mut ra. A su mu lu ye, 1929 zan lamo 6 kyap ma ga, she ma yang zo le yuq, yuqge zo Francis John ga su le le yang hku e dong ra. Ha jang ga nganong shi ma dum bu ka tu sang ga jang ga, nganong ga Francis Julius Fitzwilliam ga 1935 zan, 36 zan ga, CIM nge China Inland Mission ma sanghe wang zui mu lu ye, nganong Zaiwa laika le sanghe kut sai su e mut ra. Zaiwa laika le kas kut sai e ka i ga jang she, Zaiwa mi tu mau sau ga le nganong sanghe kut be. Hau ga, hi ga, i mi dong ga jang ga, Zaiwa catechism le tri si ga le, 1935 zan le 36 zan gi lo, hi le yang kut be mut ra. Yang ga mi tu mau sau laika yang mu ga, nganong ga kamyo cham e kut le i ga jang she, nganong hi te wang nge consonant 22 cham e kut king mu lu ye, nganong vowel nge hi nganong ga te toq laika cham, kyuq cham le nganong kut mu lu ye yang sai hi be dong mut to ra. Hi ga nganong Zaiwa laika ma sanghe nganong hi Francis Julius Fitzwilliam nge su yuq, nganong Zaiwa laika le sanghe a pun a wang hi mu lu ye sai hi be mut le. Yang gi, ha ma ga jang gi, nganung gi, so mu lui e, Zaiwa le ka yang lu le, nganung gi shi ma, so mu lui e. Yang gi 1939 zan. Ko ma, nganung shi, yang gi, Zaiwa le ga be le, nganung kut sai ni e akying aten ma. Yang gi, shi, asak 39 zan a de bin ma, yang gi, nganung no hui mu lui e, yang gi, nganung a ni du dong de. Hau mai, so mu lui e, nganung gi, shi ma, mu zo lo zo dum so zui lo e akying aten ma gi, ka su kut dum so zui lo e i ga jang she, yang kut do e, shi, Francis hi, Julius Fitzwilliam nge, yang zo e, yang mu wi gi, nganung, shi, yang mu wi bau se, ngut yu e dong be, ha jang she, yang mu wi gi, nganung nyen mau mai dum tau lo mu lui e, yang mo gi, America shut, hau shut, dum tau lo e, kyo be le, yu nyang e dong mu da. Koi lo, byu mungkan htoq ma, la zai le zar gi, khes ka gu mo mi lang, wo ba chang gyo ra. Mahkon shi gi, mo mi lahkat ngut le. Khepiang, bang wa wa ma sumtso le tsum. Yang ni jitap tumdi. Akang ke ro yang atum ke. Asumui yang ni. Kang na hao ming ke. Wa ya ma wui lang yo yang so ma. Ngao po tap lumui. Chom tai do ko tang ke. Nga chi noi. La sho zan ta mung ut ke lang. Ngani la ha lo ni zo ko ga tai. Meo ke ke ku lo thung hui lo mut ke lang. A wu se ku shao tu no. Ga tai lom do ko ga. Ke yal a wo zum zo. Wo ro tu moi. Ning dai lum dang a wo son mu ro. Lo nan hir zang mau ba. Ke se gu ra nu. Sho zang hir ma dum dau lo na u ra. O kun ngani lo zo zo lui a kang go. Chi noi nga chi noi. Gan ra king dum che ba. La sho zan tang ma. Nga ning dum hui lum go. Hau kun jang nga ning up piu zui nge go. Chi noi nga chi noi. Gan ra king dum che ba. La sho zan tang ma. Nga ning dum hui lum go. Hau kun jang nga ning up piu zui nge go. A khon ne. Nga ri piak le jik ni. Bai sho nang ri piak am bo. Hi piak ke nang nga a wo zum zo lo ra mu na. Ma sho zan tang ma, nga ni dum hui lum jang, a se lum lo ra se. A kam, a kam. Nga ni hi piak na a wo nyi zo mu ke lang. Ma sho zan tang ma dum nyi zo go ngu. Ma dat tang lang tai lum do bo wa. Nang ke to mi ba lu. Ke yal a wo zum zo. Wo ro tu moi. Ning dai lum dang a wo son mu ro. Lo nan hir zang mau ba. Ke se gu ra nu. Sho zan hir ma dum dau lo na u ra. O kun ngani lo zo zo lui a kang go. Chi noi nga chi noi. Gan ra king dum che ba. La sho zan tang ma. Nga ning dum hui lum go. Hau kun jang nga ning up piu zui nge go. Chi noi nga chi noi. Gan ra king dum che ba. La sho zan tang ma. Nga ning dum hui lum go. Hau kun jang nga ning up piu zui nge go. Hau kun jang nga ning up piu zui nge go. Chitap pe Wunpong myu sa wi e, kunyi le Zaiwa Boqsang Hen Hap le chi ma lo no to brang wu le. Laiza TV le wu mo binye, chitap pe Wunpong myu sa wi pancho bang, ngui ngon wangzan nyi ko shang ga o.